Kkuh kơ jih jang phung ayŏng adei drei. Snăn anăn anei drei kâo kah mbha kơ klei mblang hlăm hdruôm hră Y-Luk. Snăn kŏ klei mblang leh anăn tui tiŏ bruă Aê Diê brei kơ phung drei. Đeo đuổi mục tiêu mà Chúa ban cho chúng ta. Snăn akâo kơ jih jang phung drei pŏk hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 1, êlan 38 truh kơ êlan 40. Ƀuh lĕ. Lu-ca đoạn 1 câu 38 truh câu 40. Mari lač: Nĕ anei, kâo jing dĭng buăl mniê kơ Khua Yang. Brei klei anăn truh kơ kâo, tui si klei ih blŭ leh. Leh anăn dĭng buăl jăk kbiă đuĕ. Hlăk anăn Mari kgŭ nao hŏng klei ruăt kơ sa boh ƀuôn hlăm čar kngư Yuđa. Ñu mŭt sang Sakari, leh anăn kkuh kơ Êlisabet. Anăn drei lŏ bi hdơr hlăm kkuh kơ jih jang phung drei. Anăn drei dlăng hlăm kdrêč klei drei blŭ anei leh anăn mâo dĭng buăl Gabriel nao hưn kơ Mari srăng kkiêng kơ anak êkei leh anăn bi anăn Khua Yang Yêsu, Anak Pô Ti Dlông Hĭn. Snăn leh anăn Mari lač: Kâo ka tuôm hŏng êkei ôh, si thâo mâo, si klei anăn srăng thâo jing lĕ? Snăn leh anăn dĭng buăl lač leh: Yang Mngăt Jăk srăng dôk hŏng ih leh anăn msĕ si Êlisabet ăt găp djuê ih mơh leh anăn gơ̆ mduôn leh sa čô mniê plao ƀiădah anei gơ̆ mâo ba tian, snăn. Kyuadah amâo mâo mnơ̆ng Aê Diê amâo dưi ngă ôh. Snăn leh anăn klei hriăm kơ drei anăn, leh anăn Mari ñu hmư̆ kơ dĭng buăl lač si ngă. Ñu nao kơ Êlisabet, snăn. Anăn klei hriăm kơ drei lĕ đeo đuổi mục tiêu, đeo đuổi kế hoạch mà Chúa dành cho chúng ta. Drei tui tiŏ klei bruă Aê Diê ñu brei leh kơ phung drei, kơ jih jang phung drei. Snăn klei arăng yăl dliê hlăm 2 mông aguah, snăn leh anăn mâo sa čô mniê, Ashley Smith 26 thŭn. Snăn ñu hdĭp leh anăn hlăm sa boh sang anôk mrâo dôk, snăn leh mâo sa čô anak ñu, anak ñu 5 thŭn. Snăn hlăm aguah anăn leh anăn ñu mâo klei nao blei mnơ̆ng. Snăn ñu ƀuh êdeh arăng jưh anôk dưm êdeh anăn. Sa čô ñu pia phung amâo thâo kral ôh. Snăn leh ñu blei mnơ̆ng. Leh anăn ñu kăn lŏ để ý mơh, kăn lŏ dlăng mơh sa čô êkei anăn. Êkei anăn dôk êdeh anăn ñu blei mnơ̆ng leh anăn ñu wĭt anăn leh ñu lŏ dlăng mơh sa boh êdeh anăn. Leh anăn ñu pŏk jih êdeh ñu mŭt kơ anôk phòng anôk dôk sang ñu anăn. Anăn leh anăn ñu mŭt kơ sang leh ñu mă khuă leh anăn ñu pŏk ƀăng bhă snăn. Leh anăn mâo phao arăng tŏng kơ mra ñu anăn, arăng tŏ phao kơ mra ñu anăn, snăn. Leh anăn ñu ur anăn, snăn leh êkei anăn lač: Tơdah ih čiăng mâo klei truh ih đăm ih ur ôh. Leh anăn diñu mŭt hlăm adŭ anăn. Leh anăn leh êkei anăn toh hĕ dŏ ñu truă anăn, dŏ mặt nạ anăn, dŏ ñu guôm anăn, snăn. Anăn leh anăn ñu kă hĕ dŏ mniê Ashley anăn, ñu kă hĕ jih kngan gơ̆ hŏng klei mnal. Anăn leh anăn êdei kơ anăn leh anăn mniê anăn thâo yơh, kyuadah êkei anăn yơh, ñu bi mdjiê jih jang phung cảnh sát, phung arăng ksiêm dlăng, arăng tui duah êkei anei jing pô mrâo mdjiê mnuih leh anăn ñu mdjiê phung tòa án, leh anăn ñu mdjiê mơh, ñu mă phao cảnh sát lŏ dơ̆ng mdjiê cảnh sát mơh. Snăn leh anăn ñu mŭt hlăm adŭ mniê anei, snăn leh anăn ñu lông mă mniê anei. Snăn mniê anăn akâo kơ klei pap ñu, pap brei kơ kâo, ih đăm mdjiê ôh kâo kyuadah anăn kâo mâo sa čô anak, snăn, anak kâo hriăm hră, tơdah ih mdjiê kâo anăn boh klei ênguôt anak kâo anăn. Leh anăn ung kâo djiê leh thŭn dih. Snăn leh anăn êkei anăn, diñu blŭ êdle hŏng êkei anăn leh anăn diñu dlăng dŏ kơ klei arăng tui duah êkei anei. Jih jang phung cảnh sát anei dih arăng tui dlăng ñu, arăng tui duah ñu, snăn. Anăn leh anăn, êdei kơ anăn leh anăn Ashley anei leh anăn êdle kơ akâo kơ ñu, akâo kơ ñu toh yơh, pap yơh. Anăn leh anăn ñu toh hĕ dŏ klei ñu kă anăn. Snăn leh anăn Ashley pŏk hdruôm hră kơ ñu, snăn hlăm hdruôm hră Klei Aê Diê Blŭ, si ngă čiăng hdĭp mâo klei kčah, hdĭp mâo klei kčah lĕ si ngă, snăn. Anăn leh anăn ñu lač dŏ êkei dŏ Brian anei, dŏ êkei dŏ ñu ngă jhat kơ mniê anei leh anăn. Ñu lač tui hlue si kâo anei amâo mâo klei lŏ hdĭp, amâo mâo klei lŏ kčah ôh yơh, kyuadah kâo ngă lu klei soh jhat, snăn. Anei lĕ năng djiê kâo. Anăn anei Ashley lač anăn, ih djiê ôh anei, ih dlăng lăng ti ală kĭng dih, ƀuh ƀô̆ mta ih dôk hdĭp anei, snăn. Anăn leh anăn, êdei kơ anăn leh anăn jăk ƀiă ih lŏ wĭt ngă klei hdĭp mrâo, hdĭp mâo klei jăk. Yuôm hĭn hŏng ih mdjiê mnuih, snăn leh anăn êkei anăn ñu lui mniê anei brei đuĕ, snăn nao tuôm hŏng anak gơ̆, leh anăn jih jang phung cảnh sát arăng nao mă êkei anei, leh anăn đầu hàng, snăn. Anăn klei hriăm kơ drei, lŏ kkuh kơ jih jang, klei hdĭp, si ngă klei hdĭp mâo anôk kčah lĕ? Mục đích cho đời sống chúng ta là gì? Si ngă ñu pia klei kčah hlăm klei hdĭp? Snăn, anăn drei tuôm êmuh mơh hŏng Khua Yang lĕ, hŏng Khua Yang Aê Diê? Si ngă drei dôk hdĭp hlăm lăn ala anei, dŏ drei srăng ngă? Jih jang phung drei dôk hlăm lăn ala anei, dŏ drei srăng ngă? Drei srăng hdĭp hŏng Khua Yang mơ̆ hĕ? Snăn. Kyuadah jih jang mnơ̆ng hlăm lăn ala anei, drei dŏ mnơ̆ng drei thâo ƀuh, amâodah mnơ̆ng amâo ƀuh ôh leh anăn. Jih jang klei anăn ăt Khua Yang ai kơ mjing. Aê Diê ai hrih mjing anei. Anăn anei jih jang drei hdĭp leh anăn si ngă drei hdĭp? Brei drei hdĭp mâo klei kčah. Hdĭp kyua Khua Yang. Anăn hlăm hdruôm hră Kôrantô kdrêč 10, êlan 31 lač, snăn ya bruă ih ngă amâodah ƀơ̆ng amâodah ngă djăp mta bruă lĕ brei drei ngă wĕ bi guh kơang anăn Aê Diê, snăn. Anăn drei dôk hlăm lăn ala anei kyua, drei hdĭp leh anăn kyua, drei tồn tại lĕ kyua mâo Aê Diê, snăn. Anăn anei dŏ drei mâo leh si ngă drei srăng ngă? Đa prăk, đa klei dưi drei, klei mĭn drei, klei ktang drei, brei drei mă bruă kơ Khua Yang Aê Diê. Anăn klei hriăm kơ Mari anei si ngă? Mari Aê Diê iêu, snăn, leh anăn srăng kkiêng kơ Pô Bi Mtlaih, leh anăn anak êkei anăn bi anăn Yêsu, Khua Yang Yêsu, leh anăn ñu srăng bi mtlaih kơ jih jang djuê ana anak mnuih, snăn. Mari ñu Aê Diê iêu. Snăn. Mari ñu tŭ kơ klei anăn. Sĭt Mari tŭ kơ klei anăn si srăng jing kơ ñu? Lu mta klei srăng găn gao kyuadah klei Mari tŭ anei. Tŭ ba tian, srăng kkiêng kơ anak Aê Diê. Snăn kyuadah ngă lĕ? Anei bŏ hŏng klei truh, klei huĭ hyưt kơ klei hdĭp Mari. Snăn ƀiădah Mari amâo mâo hngah ôh. Mari lač si ngă? Mari lač hŏng dĭng buăl Aê Diê. Kâo jing dĭng buăl ih Khua Yang leh anăn brei klei anăn srăng jing kơ kâo, snăn. Anăn klei anei leh drei ƀuh leh anăn. Nơ̆ng ngă klei êmuh tal dua phung ayŏng adei. Nơ̆ng ngă Mari lŏ nao kơ Êlisabet lĕ? Hă? Nơ̆ng ngă, lŏ kkuh kơ jih jang phung drei. Nơ̆ng ngă ñu nao kơ Êlisabet, hă? Snăn kyuadah Êlisabet leh anăn ñu lŏ dơ̆ng kkiêng kơ Yôhan. Snăn leh anăn mâo sa čô waih êlan kơ Khua Yang Yêsu. Êlisabet leh anăn si ngă? Drei dlăng kdrêč 1 êlan 36 si ngă Êlisabet. Kdrêč 1 êlan 36. Leh anăn nĕ anei sa čô mniê jing găp djuê ih, H'Êlisabet, ba tian leh msĕ mơh kơ sa čô anak êkei êjai gơ̆ mduôn, pô arăng pia mniê plao, gơ̆ ba tian mâo 6 mlan leh. Snăn drei ƀuh leh anăn Êlisabet mduôn, niê ăt mâo sa klei kčah mơh. Sa bruă Aê Diê iêu ai, msĕ si Mari, tuôm hlăm klei dleh dlan Mari mông anei leh anăn. Si ngă klei truh kơ Yôsep lĕ? Anăn ƀiădah Yôsep sa čô mnuih jăk niê. Si ngă Yôsep ngă, Yôsep bi lui hŏng klei hgăm. Amâo mâo ba klei truh kơ klei jhat ôh, hŏng klei hgăm. Anăn Mari tŭ hŏng klei dleh dlan, dơ̆ng mơ̆ng ung, leh anăn truh kơ gŏ sang. Mari mông anei lĕ lĭč ung leh, snăn. Mari prăp êmiêt leh anăn săn asei mlei kyuadah bruă kčah Aê Diê ñu iêu. Anăn, klei êmuh kơ phung drei lĕ. Nơ̆ng ngă Mari ñu nao kơ Êlisabet ah? Nơ̆ng ngă Mari ñu dôk ôh ƀơ ƀuôn Nasaret ah? Lŏ kkuh jih jang phung drei. Nơ̆ng ngă Mari ñu nao kơ Êlisabet? Nơ̆ng ngă ñu amâo dôk ôh ƀơ Nasaret? Ƀuôn Nasaret lĕ si ngă? Ƀuôn Nasaret lĕ ñu pia ƀuôn ñu jhat ƀai. Snăn. Kyuadah ƀuôn Nasaret lĕ ñu dôk ti krah. Dơ̆ng mơ̆ng Jêrusalem arăng nao kơ Siôn leh anăn, leh arăng jưh kơ Nasaret. Anăn mông anei lĕ dua anôk ñu pia trung tâm ti krah Nasaret. Anăn, anôk anăn plah wah ñu pia anôk čhĭ mnia leh anăn klei đăo. Snăn leh anăn jih jang phung nao, arăng jưh kơ Nasaret anăn. Hlăm hdruôm hră, Nasaret lĕ si ngă, hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 1 êlan 46. Ñu lač kơ Nasaret lĕ si ngă. Yôhan kdrêč 1 êlan 46. Nathaniel lač kơ ñu, dưi mơ̆ mnơ̆ng jăk kbiă mơ̆ng ƀuôn Nasaret? Philip lač kơ gơ̆, hriê wĕ, hriê dlăng wĕ. Snăn, ƀuôn Nasaret lĕ si ngă, ƀuôn jhat, ƀuôn jhat ƀai, ƀuôn prŏng anăn. Anăn drei dlăng mơh hdruôm hră Y-Luk kdrêč 4 êlan 16, 28 truh kơ 30. Hdruôm hră Y-Luk kdrêč 4 êlan 16. Kdrêč 4 êlan 16, 28 truh kơ 30. Ñu truh kơ ƀuôn Nasaret, anôk arăng rông ba ñu. Leh anăn tui si klei bhiăn ñu hruê Sabat, ñu mŭt hlăm sang bi kƀĭn Yuđa. Ñu kgŭ dơ̆ng čiăng dlăng hră. Dlăng kơ suaih mtam lĕ. Tơdah ñu hmư̆ klei anăn, jih jang diñu hlăm sang bi kƀĭn Yuđa bŏ hŏng klei ngêñ snăk sơăi. Diñu kgŭ mă Yêsu đoh ba ti êngao ƀuôn, atăt gơ̆ ti ping čư̆, anôk arăng mdơ̆ng ƀuôn, čiăng klư̆ bi lĕ gơ̆ ti gŭ, ƀiădah Yêsu găn ti krah diñu leh anăn đuĕ. Snăn drei ƀuh anei ƀuôn Nasaret lĕ si ngă. Anôk Khua Yang ñu kkiêng anôk anăn leh anăn ƀuôn ñu pia anăn, hlăm ƀuôn anăn lĕ si ngă. Arăng amâo mâo. Khua Yang Yêsu dlăng klei Aê Diê blŭ, ƀiădah si ngă. Arăng amâo čiăng hmư̆ ôh. Anăn drei lŏ dlăng mơh hdruôm hră Markôs, kơ tluôn Y-Luk anăn. Markôs kdrêč 6. Markôs kdrêč 6. Êlan 4. Êlan 1, êlan 4 truh kơ êlan 6 hŏ. Yêsu đuĕ mơ̆ng anăn leh anăn nao kơ čar ñu pô. Leh anăn phung ƀĭng kna ñu tui hlue ñu. Êlan 4 lĕ. Leh anăn Yêsu lač kơ diñu, arăng mpŭ kơ sa čô khua pô hưn êlâo, ƀiădah knŏng hlăm ƀuôn ñu, ti krah găp djuê ñu, leh anăn hlăm ƀuôn sang ñu pô, arăng amâo mpŭ, arăng amâo mpŭ ôh. Leh anăn tinăn Yêsu amâo mâo dưi ngă bruă myang ôh. Knŏng ñu ênă kngan đa đa mnuih ruă duam leh anăn bi hlao digơ̆. Leh anăn Yêsu bi kngăr kyuadah phung lu anăn amâo mâo đăo ôh. Snăn drei ƀuh ƀuôn Nasaret lĕ si ngă. Khua Yang Yêsu mŭt hlăm sang leh anăn ƀiădah diñu amâo čiăng, diñu hngah, snăn drei ƀuh leh anăn. Ƀuôn Nasaret lĕ bi êmut kơ Khua Yang. Amâo mâo čiăng hmư̆ boh blŭ Aê Diê ôh. Ƀiădah ƀuôn Khua Yang lĕ amâo hmư̆ boh blŭ Aê Diê ôh, bi êmut, hngah. Snăn, Khua Yang mblang ƀiădah amâo mâo klei čiăng hmư̆ ôh. Snăn mông anei lĕ si ngă, lŏ plăk wĭt kơ Mari. Mari tơdah ăt dôk ƀơi Nasaret, ăt dôk ƀơi ƀuôn Nasaret, si ngă klei srăng truh kơ Mari? Snăn, tơdah drei čiăng tui tiŏ bruă Aê Diê. Snăn, bruă Aê Diê ñu iêu drei leh anăn tơdah drei čiăng ngă bruă Aê Diê, drei čiăng ngă hdră klei Aê Diê čiăng leh anăn drei srăng nao phung sa ai hlăm klei đăo mơh, anăn ka drei dưi ngă ai bruă Aê Diê. Snăn, bi tơdah drei nao hŏng phung bi kdơ̆ng hŏng klei Aê Diê blŭ, snăn, amâo mâo djŏ phung hlăm sa klei đăo, si klei srăng truh? Drei čiăng mblang klei Aê Diê blŭ, ƀiădah drei nao anôk sang Aê Diê bi kdơ̆ng hŏng klei Aê Diê blŭ lĕ. Si srăng jing, phung hngah kơ Aê Diê, phung amâo mâo đăo, snăn, drei thâo hĕ mblang klei Aê Diê blŭ? Snăn. Anăn Êlisabet leh anăn sa čô sa ai hlăm klei đăo. Snăn, anăn ka Mari nao mbĭt, snăn. Sa klei tĭng knăl, sa klei đăo msĕ si Mari mơh Êlisabet. Leh anăn mâo Khua Yang dôk mbĭt. Leh anăn mâo klei kkiêng kơ sa čô anak, snăn. Leh anăn mă bruă Aê Diê. Anăn drei ƀuh Êlisabet yơh, mâo thâo bi juh Mari, snăn. Bi tơdah nao kơ pô mkăn thâo bi juh mơ̆? Anăn drei lŏ plăk wĭt hdruôm hră Y-Luk kdrêč 1 êlan 39. Hdruôm hră Y-Luk kdrêč 1 êlan 39 lĕ si ngă. Hlăk anăn, Mari ñu kgŭ nao hŏng klei ruăt kơ ƀuôn hlăm čar kngư. Mari ñu kgŭ nao ruăt. Anăn drei ƀuh anei leh anăn hlăm klei Yuăn ñu lač anăn Mari lật đật, snăn hŏng klei ruăt. Nao kơ anei leh anăn ƀuôn anăn amâo djŏ ñu lăn dap ôh ƀiădah lăn kngư mơh leh. Msĕ si čư̆ anei. Nao kơ anăn. Anăn Mari nao anei lĕ si ngă? Anăn arăng ksiêm, arăng tĭng leh anăn nao êbat jơ̆ng mơh leh. Boh kbưi lĕ thâo mơ̆, phung ayŏng adei, boh kbưi dŭm mâo? 140 cây số mơh leh. Ƀiădah êbat jơ̆ng mơh leh. Êbat jơ̆ng anei leh anăn tĭng êdi leh anăn, hruê mlam anăn ka pă hruê. Snăn drei ƀuh leh anăn, klei anei leh anăn. Drei mâo mơh Aê Diê iêu drei. Snăn drei lŏ wĭt êmuh phung amâo mâo đăo. Drei thâo mă mơh bruă Aê Diê snăn. Snăn, klei tĭng knăl leh anăn, drei tĭng knăl Aê Diê leh anăn. Drei nao mă bruă Aê Diê leh anăn drei gĭr hŏng klei gĭr mă bruă Aê Diê. Snăn, wăt kơ êlan kbưi. Snăn ƀai hriăm kơ phung drei leh anăn. Snăn Aê Diê iêu kơ bruă kčah. Snăn, Aê Diê iêu drei kơ bruă kčah Aê Diê. Si ngă drei srăng ngă, ah? Drei srăng ruah mnuih, drei srăng ngă ƀĭng găp anei. Drei srăng ruah mnuih čiăng drei blŭ yăl dliê. Snăn. Leh anăn ruah mnuih čiăng kơ drei mâo klei đăo kjăp hlăm Khua Yang. Bi tơdah drei amâo ruah ôh si ngă, drei luč bruă Aê Diê ñu iêu drei anăn. Anăn yuôm snăk klei anei. Lŏ kkuh kơ jih jang drei, phung drei. Snăn drei prăp miêt msĕ si Mari mơh, ah. Drei tui duah anôk sang Aê Diê mâo klei Aê Diê blŭ, snăn wăt kơ kbưi dưn mơh drei gĭr mơh, ah. Mông anei lĕ Mari lĕ si ngă? Mari hŏng klei ruăt, snăn čiăng nao kơ Êlisabet. Năng ngă lĕ, kyuadah sa klei đăo, sa klei čiăng. Drei mâo msĕ si Mari mơh. Drei nao kƀĭn hŏng klei ruăt mơ̆, ah? Amâodah êla čiăng êla nao. Anăn drei ƀuh anei lĕ, drei tui duah mơh anôk mâo klei Aê Diê blŭ hĕ. Anôk mâo klei Aê Diê blŭ ka ba kơ pô mâo klei đăo leh anăn mâo klei hdĭp hlăm klei đăo anei. Snăn, wăt kơ anôk kbưi dưn mơh. Ƀiădah prăp miêt anei, hŏng klei nao wăt kơ kbưi dưn mơh. Anăn kyuadah năng ngă, kyuadah anôk anăn ñu srăng bi mđĭ klei đăo. Snăn. Anăn ƀai hriăm tal dua lĕ. Ƀai hriăm tal dua, klei hriăm kơ pô leh anăn. Đăm ôh drei lač si ngă: djăp anôk, anôk sang, djăp sang Aê Diê mâo Khua Yang s'aĭ. Đăm ôh drei lač snăn. Ƀiădah anei lĕ, brei drei Khua Yang ñu tui duah sang Aê Diê kkuh mpŭ kơ ñu hŏng ai tiê hŏng klei sĭt nik, tinăn ka mâo Aê Diê anei. Snăn, anăn hlăm hruê Sabat lĕ brei drei nao tui duah anôk sang Aê Diê mâo klei Aê Diê blŭ. Anăn yơh brei drei ruah ƀĭng găp drei, drei srăng ruah mơh. Bi tơdah drei amâo mâo klei ruah ôh anôk, amâo mâo ôh klei Aê Diê blŭ, si srăng truh kơ drei ah? Êlan soh yơh drei srăng ruah. Drei amâo mâo anôk klei Aê Diê blŭ. Snăn. Anăn, brei drei tui duah anôk mâo klei Aê Diê blŭ. Snăn, hră Aê Diê ñu iêu kơ drei. Snăn, anăn drei lŏ dlăng hlăm hdruôm hră Galati, kdrêč 1 êlan 15, êlan 16. Galati. Kâo, phung ayŏng adei drei dlăng hdruôm hră Galati kdrêč 1 êlan 15, 16. Si ngă klei Y-Pôl ñu čih klei anei. Ƀiădah tơdah Aê Diê pô pioh brei kâo mơ̆ng tian amĭ kâo leh anăn iêu kâo hŏng klei ñu pap, čiăng bi êdah Anak ñu hlăm kâo, čiăng kơ kâo dưi mtô Anak anăn hlăm phung tue. Mtam kâo amâo tuôm bi trông čhai hŏng kđeh leh anăn êrah ôh. Si ngă Y-Pôl ñu lač? Hă? Y-Pôl ñu lač snăn, mtam kâo amâo trông čhai anei, amâo êmuh kđeh. Si ngă Y-Pôl ñu lač anei? Snăn Y-Pôl ñu ruăt mtam mă bruă kơ Aê Diê, amâo mâo lŏ êmuh kơ gŏ sang ôh. Tơdah Y-Pôl mông anăn lŏ êmuh kơ mô̆ anak ñu, amâodah êmuh kơ đảng Pharisi hĕ? Ñu mă mơ̆ hĕ, ñu nao mơ̆ hĕ kơ klei Aê Diê bruă, klei Aê Diê iêu ñu hĕ? Ñu nao mơ̆ hĕ? Tơdah ñu êmuh kơ gŏ sang ñu êlâo, ñu nao mơ̆ hĕ ah? Ñu amâo mă bruă Aê Diê ôh, bruă Khua Yang ôh. Snăn leh anăn, tơdah Aê Diê iêu drei ngă bruă kơ Aê Diê lĕ si ngă, drei lŏ êmuh kđeh êrah, amâodah amĭ ama ayŏng adei pô. Drei lŏ êmuh mơ̆ ah? Drei lŏ êmuh găp djuê pô mơ̆ hĕ, tơdah Aê Diê iêu? Drei lŏ êmuh mô̆, amâodah êmuh ung mơ̆ hĕ ah? Snăn drei lŏ dlăng hdruôm hră Phŭn Dơ̆ng kdrêč 22. Hdruôm hră Phŭn Dơ̆ng kdrêč 22, êlan 1 truh êlan 3. Ƀuh leh. Leh klei anăn, Aê Diê lông dlăng Y-Abraham, leh anăn lač kơ ñu: Ơ Y-Abraham. Ñu lač: Nĕ tinei kâo. Aê Diê lač: Mă bĕ anak ih, anak ih mâo knŏng sa čô, Y-Isăk, pô ih khăp anăn, nao bĕ kơ čư̆ Môria, tinăn brei ih myơr ñu hŏng mnơ̆ng myơr čuh ti dlông sa boh čư̆ kâo srăng ktrâo kơ ih. Y-Abraham kgŭ aguah ưm, săng ưn aseh dliê ñu leh anăn ñu mă mbĭt hŏng ñu dua čô dĭng buăl êkei ñu, wăt anak ñu Y-Isăk, ñu blah djuh pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh leh anăn kgŭ nao kơ anôk Aê Diê ktrâo leh kơ ñu. Snăn mông anei lĕ Abraham, Aê Diê iêu ñu leh nao myơr sa čô anak êkei mâo knŏng sa. Abraham lŏ êmuh mơ̆ hĕ mô̆ ñu Sara mơ̆ hĕ? Êmuh mô̆ mơ̆ hĕ? Anăn yơh, tơdah Abraham lŏ êmuh Sara mông anei lĕ si ngă? Abraham brei myơr mơ̆ hĕ? Sara brei myơr mơ̆ hĕ? Mâo mă knŏng sa anak êkei anei. Ƀiădah Abraham si ngă? Amâo mâo lŏ êmuh kđeh êrah ôh anei. Snăn Abraham kgŭ ưm leh anăn mă djuh leh anăn iêu dĭng buăl, mă aseh dliê nao kơ čư̆ Aê Diê brei nao. Anăn sĭt dah Aê Diê iêu lĕ si ngă, drei ruăt mơ̆ hĕ? Drei ruăt mơ̆ hĕ amâodah nao kƀĭn, ruăt mơ̆ hĕ amâodah mông dơ̆ng leh drei mrâo nao kƀĭn? Anăn mông anei lĕ si ngă, hŏng klei ruăt Mari ñu nao, snăn. Anăn arăng mâo klei ksiêm dlăng čih snei. Hlăm hră ñu Family Building arăng čih mâo klei čih snei. Tiến sĩ Lee Chae-ho ñu mâo klei ksiêm dlăng anôk ƀuôn čar Chicago anei. Snăn leh anăn ñu yăl dliê kơ klei ksiêm dlăng kơ hlăm ai tiê phung drei hlăm klei hdĭp anăn. Ya ñu mâo klei ảnh hưởng, ñu mâo klei truh. Snăn dŭm dŏ drei hmư̆ leh anăn dŭm dŏ drei tŭ, snăn ñu mâo klei truh, mâo ảnh hưởng hlăm klei truh. Snăn leh anăn ñu ruah phung ksiêm dlăng leh anăn čih hlăm klei hdĭp mnuih dơ̆ng mơ̆ng aguah truh kơ tlam. Snăn čih jih, ya dŏ ih ƀuh, ya dŏ ih tuôm, leh anăn ya dŏ pô dlăng, ya dŏ pô hmư̆ anăn čih jih. Snăn leh anăn tiến sĩ ñu leh anăn jih jang phung ksiêm dlăng, snăn ñu lač snei, bi phung dŏ mnuih ñu hdĭp hlăm klei ktrŏ, hlăm klei mĭn, ba klei ñu pia klei mĭn anăn leh anăn hĭn 90% anăn leh anăn hlăm klei mĭn jhat anei hŏ, klei mĭn đing anei hŏ, klei chán nản tiêu cực leh anăn hlăm klei hdĭp leh anăn, snăn leh anăn ñu srăng atăt ba kơ klei hdĭp, klei hdĭp jhat yơh. Klei hdĭp anăn leh anăn hlăm klei hdĭp rŭng răng, klei hdĭp ktrŏ yơh. Sĭt dah pô mĭn ktrŏ hlăm klei hdĭp, pô srăng hdĭp lĕ si ngă? Pô hdĭp hŏng klei ktrŏ leh anăn klei mjăk yơh, yua dơ̆ng mơ̆ng klei mĭn. Snăn, anăn drei ƀuh anei leh anăn tiến sĩ Lee Chae-ho ñu lŏ lač snei. Tơdah drei čiăng hdĭp, kyuadah drei dôk hdĭp leh anăn ênuk drei dôk hdĭp anei drei srăng dôk bi blah. Hŏng bi blah lĕ? Drei bi blah hŏng lu djăp kyua ñu mâo ảnh hưởng ai. Snăn hlăm klei bi blah anăn leh hŏng Facebook hŏ, hlăm klei lu, hlăm klei tluh anăn, snăn. Drei srăng ngă hlŭn yơh kơ djăp mta mnơ̆ng, mnơ̆ng pô ƀuh, mnơ̆ng pô yua, snăn. Anăn leh anăn tiến sĩ Lee Chae-ho ñu čiăng lač snei, bi tơdah drei čiăng dưi lĕ, ñu lač snei. Drei srăng akă hŏng klei yuôm hĭn hŏng mnơ̆ng ai anăn, snăn. Si ngă drei akă drei hŏng mnơ̆ng yuôm hĭn hŏng mnơ̆ng bình thường si êngao anei? Snăn lĕ, si ngă drei akă drei hŏng dŏ yuôm bhăn, hŏng drei akă? Hŏng drei akă, drei akă drei hŏng boh blŭ Aê Diê, snăn. Anăn yơh, ñu mâo klei yuôm hĭn, snăn yơh mông anei lĕ Mari lĕ si ngă? Ñu ruăt nao anei, ruăt nao kơ Êlisabet. Anăn leh jih jang phung ksiêm dlăng nhà khoa học ñu brei thâo snei. Tơdah drei dlăng phim jăk leh anăn drei srăng jing jăk mơh. Tơdah drei dlăng phim jhat lĕ si ngă? Drei srăng jhat mơh, snăn. Kyuadah anăn, dŏ drei, nhạc drei hmư̆ lĕ ñu ba klei truh, snăn. Ba klei truh kơ, drei ƀuh drei dlăng đa nhạc ară kơ dŏ lĕ si ngă, nhạc ñu kích, snăn leh anăn si nhạc rock lĕ si ngă. Anăn đa mâo mơh nhạc leh anăn đa arăng hlŭng tơ hlao. Anăn ngă lĕ. Kyuadah nhạc ñu mâo truh hlăm klei hdĭp, snăn. Anăn leh anăn ênuk anei lĕ đa dŏ drei hmư̆ nhạc dŏ MTV leh anăn ñu ăt mâo klei, ba klei truh mơh kơ phung hlăk ai, snăn. Msĕ arăng nhóm nhạc anăn leh anăn ară kơ dŏ mmuñ, si ngă arăng čŭt h'ô lĕ, phung dlăng lĕ si ngă, ăt ngă snăn mơh. Si ngă arăng khăt ƀŭk leh anăn phung hđeh hlăk ai ăt khăt ƀŭk snăn mơh. Arăng sơn ƀŭk hrah, pô ăt sơn ƀŭk hrah mơh. Arăng sơn ƀŭk kô̆ lĕ, pô ăt sơn mơh anei. Kyuadah ñu mâo ảnh hưởng snăn anei. Kyuadah dơ̆ng mơ̆ng dŏ drei dlăng, snăn. Anăn brei drei thâo dŏ drei dlăng mâo klei tŭ dưn kơ drei. Snăn kyuadah anăn, arăng čih leh mơh si arăng êmuh dŏ phung mkra dŏ iPhone anăn, snăn iPad, điện thoại anei. Arăng êmuh kơ jih jang phung anăn lĕ, anei ngă ih amâo brei ôh kơ phung anak diih yua? Snăn, kyuadah diñu lŏ wĭt lač lĕ, hmei amâo brei yua ôh kơ phung anak hmei kơ klei anăn. Tơdah yua điện thoại rup, tơdah yua phone rup si ngă srăng jing ah? Ală pô ăt tơ màn hình rup anei. Amâo thâo ngă bruă ôh sa hruê êdei. Snăn, tơdah drei lui 2 mông, drei dôk ngơi leh anăn 2 mông drei dôk, amâodah drei dôk bấm phone, si ngă klei truh kơ drei? Hại, msĕ si drei djŭp dua hruh hăt mơh leh. Drei dôk si ngă, dôk ngơi 2 mông, dlăng phone, snăn, ba klei truh, snăn, hại klei hdĭp drei. Anăn drei ƀuh leh snăn drei ba klei, drei dlăng klei jhat lĕ si ngă, ba klei jhat mơh kơ drei. Ƀiădah drei dlăng klei jăk, dlăng bruă jăk lĕ si ngă, klei jhat ñu srăng đuĕ. Ƀiădah drei dlăng dŏ jhat lĕ si ngă, klei jhat ñu srăng mŭt hlăm drei anei. Snăn, drei dlăng klei yuôm bhăn hlăm klei hmư̆, amâodah klei drei dleh, amâodah klei drei sa yao, drei dôk dơ̆ng, snăn ƀơ̆ng huă hlăm grăp hruê. Snăn lŏ dlăng brei drei ruah anei, mnuih drei dôk hdĭp. Anăn drei lŏ dlăng mơ̆ng hră 2 Yôhan, kdrêč, 2 Yôhan, drei pŏk hdruôm hră 2 Yôhan. 2 Yôhan. Êlan 9 truh kơ 11. Ƀuh leh? Hlei pô mtô êgao hĭn leh anăn amâo dôk ôh hlăm klei Krist mtô, pô anăn amâo mâo Aê Diê ôh. Hlei pô dôk hlăm klei Krist mtô mâo wăt Ama leh anăn Anak. Tơdah arăng truh kơ diih leh anăn amâo mâo ôh klei mtô anei, đăm jum ñu mŭt hlăm sang diih amâodah kkuh čhưn kơ diñu ôh. Kyuadah hlei pô kkuh čhưn kơ diñu jing sa ai bruă jhat diñu ngă. Anei, tơdah arăng amâo mâo klei đăo nao pưk sang pô si ngă, drei kkuh hĕ? Hă? Anăn anei leh anăn brei drei ruah, brei drei drông phung ba klei Aê Diê blŭ, ƀiădah bi phung amâo mâo ba klei Aê Diê blŭ, si ngă Aê Diê lač, đăm kkuh ôh anei. Amen yơh. Đăm kkuh ôh anei. Amâodah drei kkuh, amâodah kăn dưi anei. Anăn mông anei lĕ Mari ñu ngă ruăt nao kơ Êlisabet ah. Kyuadah Mari mâo sa ai, anăn brei drei tui duah anôk mâo klei Aê Diê blŭ. Snăn, brei drei răng dŏ drei hmư̆, brei drei răng dŏ drei ngă anei. Hlăm hdruôm hră 1 Têsalônik, kdrêč 5. 1 Têsalônik, kdrêč 5. Ƀuh leh? Têsalônika, kdrêč 5. Êlan 21, êlan 22. Ƀiădah ksiêm bi nik jih jang klei, djă pioh ya klei jăk, brei diih hngah jih jang klei jhat. Snăn ksiêm bi nik anei. Anăn anei leh anăn ka ôh drei lač klei jhat, ƀiădah klei Aê Diê blŭ lač sĭt dah ñu ksiêm. Ksiêm dŏ anăn klei jhat. Si ngă drei ngă? Thâo leh dŏ anăn jhat si ngă pô ngă? Nao truh hĕ? Ksiêm bi nik, sĭt dah dŏ anăn jhat lĕ đăm nao, đăm ngă. Kyuadah drei ngă, sa hruê êdei mâo klei truh. Snăn, msĕ si drei mdjiê ala amâodah drei bi mdjiê hruh boh ñu anăn. Ti dŏ drei mdjiê êlâo ah. Djiê boh ñu êlâo anei, đai ñu anăn, snăn. Anăn ka tlaih lŏ mâo. Anăn, bài hriăm kơ drei lĕ, snăn. Drei mâo klei Aê Diê ñu iêu drei kơ bruă, klei kčah anăn. Bruă kčah sa hruê êdei anăn. Snăn. Anăn brei drei gĭr, snăn. Tui tiŏ kơ bruă Aê Diê čiăng kơ mâo sa ai hlăm klei đăo. Snăn mơh Mari ñu mâo klei sa ai hlăm klei đăo, leh anăn čiăng kơ bi mđĭ hlăm klei đăo. Nao mbĭt hŏng phung mâo klei đăo sa ai. Anăn kơh ñu thâo mđĭ klei đăo anei. Ya klei jhat lĕ si ngă? Đăm nao, đăm ruê̆ ôh anei. Ya dlăng msĕ si klei jhat lĕ, bruă jhat lĕ, đăm nao, đăm hmư̆ ôh anei. Snăn. Anăn êlâo kơ bi ruê̆ snăn. Snăn, tal êlâo kơ Khua Yang Yêsu trŭn hriê lĕ mâo Alexander Đại Đế. Alexander Đại Đế lĕ drei ƀuh sa čô pô khua jhŏng ktang anei. 30.000 čô kahan đuč, snăn ƀiădah si ngă? Dưi mă jih jang lăn čar, dơ̆ng mơ̆ng Âu Châu, Phi Châu, snăn Á Châu anei. Anăn drei ƀuh Alexander Đại Đế leh anăn hŏng klei jhŏng, lĭng kahan jhŏng. Anăn mâo sa hruê Alexander Đại Đế leh anăn jih jang phung kahan ñu nao bi blah. Anăn bi tuôm hŏng anôk arăng ngă ƀuôn prŏng leh arăng xây mnư̆ dlông. Snăn leh anăn Alexander Đại Đế lač hŏng khua dôk hlăm čar anăn brei đầu hàng ih, brei kdŭn ih. Snăn. Anăn khua hlăm ƀuôn anăn lač kơ Alexander: Ya hmei čiăng kdŭn hĕ? Brei hmei dlăng kơ bruă ih dưi. Anăn leh Alexander iêu jih jang phung kahan ñu dăp. Leh anăn ti gŭ anăn ƀăng êlam, snăn. Alexander Đại Đế leh anăn iêu jih jang, ra lệnh kơ phung kahan ñu dăp leh anăn nao. Amâo mâo huĭ kơ djiê ôh, kdâo ƀơ ƀăng êlam. Sa čô lŏ dơ̆ng, sa čô lŏ dơ̆ng, sa čô. Jih jang phung dôk dlăng Alexander Đại Đế bi kngăr, khua dôk ƀuôn anăn leh anăn đầu hàng, lŏ dưi ôh kyuadah jih jang phung kahan Alexander Đại Đế amâo mâo huĭ kơ klei djiê ôh. Kyuadah sa čô anăn, kyuadah diñu thâo prăp êmiêt klei djiê kyua pô kiă kriê anăn, snăn amâo mâo huĭ kơ klei djiê ôh. Snăn drei ƀuh leh anăn, tơdah pô mâo klei prăp êmiêt kyuadah sa bruă yuôm leh anăn drei amâo mâo huĭ kơ klei arăng gang, wăt dah djăp mta arăng ngăn chặn. Amâo mâo klei huĭ ôh kyuadah bruă yuôm. Anei. Snăn mơh drei, tơdah Aê Diê iêu kơ drei, mâo sa bruă kčah yuôm Aê Diê prăp leh, ruah leh kơ phung drei, Aê Diê brei leh kơ phung drei. Snăn, amâo mâo mnơ̆ng dưi bi găn ôh hlăm bruă kčah Aê Diê ñu brei leh kơ drei anei. Amâo mâo mnuih dưi gang ôh kơ bruă Aê Diê ñu brei klei kčah anăn. Tơdah drei, si ngă drei ngă, drei Aê Diê ñu iêu kơ bruă kčah Aê Diê leh. Drei leh anăn msĕ si Mari, drei prăp êmiêt ai tiê, amâo mâo huĭ ôh, kyuadah hdră Aê Diê ñu iêu, kyuadah bruă Aê Diê ñu iêu. Snăn, drei srăng prăp êmiêt kơ Khua Yang. Si ngă Khua Yang ñu ngă, Khua Yang srăng pŏk êlan. Msĕ si sa čô kahan Alexander Đại Đế anăn si ngă, gưt hŏng sa čô khua leh si ngă, gưt hŏng klei sĭt, vâng lời một cách tuyệt đối. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang phung drei, tơdah drei gưt hŏng klei gưt sĭt leh si ngă, drei srăng dưi anei, Aê Diê srăng pŏk êlan. Msĕ si Mari anei, mâo klei đăo leh anăn dưi srăng kkiêng kơ Khua Yang Yêsu. Kyuadah Mari ñu lui hĕ anôk ñu pia anôk jhat ƀai, leh anăn tui duah anôk mâo klei Aê Diê blŭ, leh anăn dưi mkra, mkŏ mjing kơ bruă Aê Diê iêu. Snăn mơh, Aê Diê srăng ruah jih jang phung drei. Anăn kâo bi mni lač jăk Aê Diê hlăm klei drei kkuh mpŭ drei, jih ruê̆ tăp anei, snăn drei ti gŭ anei drei wah lač, drei kgŭ dơ̆ng.